E hoa here mā, ʻia ora na paʻi tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. Tē tiʻaturi nei mātou i ʻō nei i te pū o te Reo Te Tiʻaturiraʻa ē, tē ʻoaʻoa atoʻa nei ʻoutou i te ʻāpeʻe-faʻahou-raʻa mai i te piti o te tuhaʻa o teie hepetoma o teie tuatāpaparaʻa i te pāpaʻiraʻa moʻa a te Atua. Nō reira, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi e ʻāpeʻe mai ia ʻoutou, e ʻia tauturu mai ia ʻoutou i te māramaramaraʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te mau tāvini o te Atua. E ʻeiaha rā tātou e haʻamoʻe atoʻa i te faʻatae atoʻa i te aroha i te mau motu. Te mau taʻata e parahi i te mau motu, nō Raromataʻi ānei, nō Niʻa Mataʻi, nō Tuhaʻa Pae, nō Tuamotu, e nō te Fenua ʻEnana. ʻO tē parahi ra paʻi i tō rātou nei tiʻahapa, ʻaore rā tē vai ra i te fare tāpeʻaraʻa, fare utuuturaʻa maʻi. I niʻa ānei i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa. Nō reira, te vāhi atoʻa o te reira ʻoutou. ʻIa nehenehe te aroha mau o te Atua, ʻia ʻāpeʻe mai ia ʻoutou i te roa o teie mahana e hau atu, i teie taime 1 hora ʻo tē faʻataʻahia nō tātou, nō ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai i te mau tāvini, i te vauvauraʻa atu, i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. ʻOutou ʻo tē ʻāpeʻe mai nā niʻa i te haʻapurororaʻa, e nehenehe ʻoutou e pāpaʻi, e niuniu mai, nehenehe ʻoutou e niuniu mai i te nūmera 40 45 59 60. E ʻoutou ʻo tē ʻāpeʻe mai nā niʻa i te rēni natirara, Facebook ānei, ʻaore rā tētahi atu mau ʻapi, i niʻa i te rēni CMA, nehenehe ʻoutou e pāpaʻi atoʻa mai i tō ʻoutou nei manaʻo. Nō te mea, ʻua ineine ia tō tātou haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi ʻo Mauna, i te faʻatae mai i te reira mau pure, ʻaore rā te pāhono atu ia ʻoutou. I teie poʻipoʻi, e piti ia nau tāvini o te Atua, tā tātou e fānaʻo i te pāhono mai, te vauvau mai i te manaʻo, i niʻa i te uiraʻa e uihia atu ia rāua. ʻOia hoʻi, te ʻorometua Noho, nā ʻō roa mai nā Tikehau, e te ʻorometua Didier, nā ʻō roa mai nā te motu nō Tahaʻa. Eʻita ia tātou e fānaʻo i teie poʻipoʻi i te ʻorometua Freddy nā Moʻorea mai, nō te mea, ʻua roʻohia ia te tino i te maʻi. Nō reira, tē faʻaroʻo nei tātou, tē vai nei taua maʻi ra ʻo tē parare haere nei i Pōrīnetia nei. Faʻaitoito i te ara i te reira, e faʻaitoito i te rapaʻau ia ʻoutou atoʻa nō te reira nei maʻi. Terā mai, tē fāriu nei tātou i niʻa i tō tātou nei ʻorometua Noho i Tikehau roa. ʻOrometua Noho, e aha te huru i reira? ʻIa ora na tuahine Adeline, mea maitaʻi roa i ʻō nei i Tikehau nei. Māuruuru i te Atua tei hōroʻa mai te fānaʻo ʻia fārerei ia tātou i teie poʻipoʻi, nō te tuatāpapa-ʻāmui-raʻa i tā te Atua parau. ʻIa ora na atoʻa i te feiā e mātaʻitaʻi mai ra, e faʻaroʻo mai ra i tā tātou hora tuatāpaparaʻa, nā roto i te rāveʻa nō te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua Noho. ʻOrometua Didier, e aha te huru i Tahaʻa na? ʻAita, mea maitaʻi roa Tahaʻa, noa atu ai e uahia i teie mahana. Mea maitaʻi roa rā. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻo ʻoe tē fānaʻo i te ua, nō te mea ʻō nei, mea veʻaveʻa mau. Nō reira, tē faʻahaʻamanaʻo atu nei, ʻo te feiā ʻo tē ʻāpeʻe mai nei nā roto i te haʻapurororaʻa, nehenehe ʻoutou e niuniu mai i te nūmera 40 45 59 60. E ʻoutou ʻo tē ʻāpeʻe mai ra nā niʻa i te rēni natirara, ʻa pāpaʻi noa mai ia tō ʻoutou manaʻo. Tē haʻamata nei tā tātou nei faʻanahoraʻa nō teie mahana, e nā tō tātou ʻorometua Didier ia e tāhōʻē ia tātou i roto i te pure. Māuruuru te ʻorometua Didier. Tō mātou Metua, māuruuru iā ʻoe, ʻoe tei hōroʻa mātou te fānaʻo, e ʻia tuatāpapa ʻāmui mātou pāʻatoʻa i tā ʻoe ra parau. ʻIa tauturu mai rā ʻoe ia mātou nei, i te māramaramaraʻa i tō ʻoe ra hinaʻaro, ʻia au tā ʻoe ra parau. Tā mātou teie nei pure iā ʻoe, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua. ʻOrometua Noho, nehenehe ānei ʻoe e riuviu mai te tuatāpaparaʻa tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra? ʻOia mau, nō niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei, tei roto ia tātou i te puta ʻOhipa i te pene 17 ā. Te reira tuatāpaparaʻa inanahi nei, tē faʻahiti mai ia tātou i te mau tere o Paulo mai Tetaronia mai, e tae atu i Perea, e Perea e tae atu i Atena, mau tere i te tuhaʻa nō Hereni. E ʻua faʻahiti mai ia teie nau vāhi toʻotoru, parau paʻi ia tātou ē, nā ʻoire toʻotoru taʻa ʻē te tahi e te tahi. I roto i te faʻariʻiraʻa, i roto i te faʻaroʻoraʻa i te mau parau tā Paulo i faʻahiti. E hau atu ai te reira, tē ʻite ra ia tātou ē, i Tetaronia, tē vai ra te mau taʻata ʻo tē faʻariʻi maitaʻi i te parau, tē vai ra te feiā i faʻariʻi, tē vai ra te feiā tei pātoʻi. E ʻia tae mai tātou i muri iho mai ra, tē vai ra ia te parau nō Perea, te mau taʻata i reira ʻo tē faʻariʻi māhorahora i te parau. E ʻua ʻite-atoʻa-hia ra te tahi pupu taʻata nō Tetaronia i te haereraʻa mai, e faʻataupupū ā i te parau nō tā Paulo e poro ra i terā vāhi, mau terā te parau hoʻi ia nō Ietu, ʻoia te Metia, te parau nō tōna pohe, te parau nō tōna tiʻafaʻahouraʻa. E muri iho mai te reira, ʻua tae atu ia ʻo Pauro i Ateno, mai terā i te tuhaʻa o Hereni. I reira faʻahou ā, tē ʻitehia ra i reira ē, te parau nō teie ʻoire, nō teie nūnaʻa taʻata, ʻua paremoro rātou i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa ʻītoro. Teie nei, i roto i terā nā tuhaʻa e toru, tē ʻite ra ia tātou ai ē, e nūnaʻa ʻē, e tiʻaturiraʻa ʻē, e peu ʻē, e nātura ʻē, i mua i te parau o te ʻevaneria tā Pauro i faʻaʻite na. Tē vai ra te mau taʻata o faʻariʻi maitaʻi, tē vai ra te feiā ʻōrure i te hau i te parau i porohia mai. ʻIa tae mai tātou i Perea, tē vai ra te mau taʻata i reira o tē faʻariʻi maitaʻi i te parau, e te ʻimi faʻahouraʻa, te tuatāpapa hau atu ai te reira. ʻĀreʻa te mau taʻata nō Ateno ra, mau taʻata ia teie o tē māuruuru noa i te faʻaroʻoraʻa, ʻo rātou te ʻiteraʻa i teie nei mau parau. Terā ia te mau manaʻo rarahi tē ʻitehia mai, i roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa inanahi nei. Māuruuru tuahine. Māuruuru ʻorometua Noho. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻīrava 17 o te pene 17, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua parau atu ra ʻoia i te ʻĀti Iuta i roto i te tūnato ra, e i tāna hoʻi i fārerei atu i te hoʻoraʻa ra, ʻaita e mahana tuʻua. Tē taʻa ra ia tātou e piti huru pupu taʻata teie, e piti tō faʻanahoraʻa, e piti tō vāhi tāna e haere atu nō te faʻataeraʻa atu i te ʻohipa mitionare, i te pororaʻa atu i te ʻevaneria. Tē taʻa ra ia tātou ē, i te ʻĀti Iuta ra, i roto i te tūnato. E te mau taʻata ʻaita i ʻite i te Atua ra, tei niʻa hoʻi i te hōʻē tahua, parau paʻi tātou te vāhi hoʻohoʻoraʻa. Teie nei, mai te peu, te uiraʻa. Tē ui nei vau ia ʻoe, te ʻorometua Noho, ʻia faʻatupu anaʻe paʻi te ʻohipa mitionare i Tahiti nei, i te mau taʻata ʻore ā paʻi i faʻaroʻo i te ʻevaneria, mai tā te ʻorometua Freddy faʻahiti ra, tē vai nei ā terā pupu taʻata i ʻō nei Pōrīnetia nei. E aha te rāveʻa nō te haʻafātata atu i te mau taʻata, parau roa i Tahiti nei, ā? E hia haʻamata ai? E au ānei ʻia rave i te hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau i tei mātauhia, i te mau pororaʻa ʻevaneria huiraʻatira? Ā, māuruuru maitaʻi nō te reira uiraʻa tā ʻoe, ā? Te uiraʻa tā ʻoe e ui mai nei, ʻō nei ʻo tātou i Tahiti nei, Pōrīnetia nei. Niʻa hoʻi te parau ai ē, nō te mau taʻata ʻaita i ʻite atu ra i te ʻevaneria. Teie nei fātata i ʻō nei Tahiti nei, e rave rahi te hui faʻaroʻo, e rave rahi te mau faʻaroʻo Teretetiano. Teie nei ʻite tātou e nehenehe e parau ai ē, ʻaita te taʻata i ʻite atu ra i te ʻevaneria. Te parau ra tā tātou e nehenehe e parau, terā ia ʻevaneria nō teie anotau. ʻEre, nō te mea pauroa te rahiraʻa o te taʻata i Pōrīnetia nei, tē tiʻaturi nei rātou ia Ietu Metia ʻei Fatu e Faʻaora nō rātou. Teie nei rā, tē vai nei rā te hōʻē ʻevaneria parau mau, te hōʻē ʻevaneria nō teie anotau, parauhia la vérité présente. Terā ʻevaneria tei au i te taʻata ʻia ʻite, e ʻite tātou i roto i te parau poro a Pauro a rāua, i roto i te tāpaparaʻa ē, e aha rā teie parau poro tā Pauro i poro i niʻa hoʻi i te mau taʻata nō Ateno, e nō tātou atoʻa i teie mahana. Teie nei te toe ra hōʻē parau mau nō teie anotau, tei au i te mau taʻata i Tahiti nei ʻia ʻite atoʻa i te reira. Teie nei, niʻa hoʻi terā parau ra rā tā ʻoe e parau mai ra, nāhea i te rave, nō te mea nō te ʻĀti Iuta tei roto i te tūnato, e nō te mau taʻata ʻaita i ʻite atu ra, tē nā ʻō ra paʻi tei niʻa hoʻi paʻi i te hōʻē mahora ātea, i reira te faʻaʻāhia. Teie nei nō teie mahana, e ʻere atoʻa te mea e rave ʻōhie ʻia rave i terā mau huru faʻanahoraʻa. Terā rā, ʻua hōroʻa mai Ietu i te tahi mau haʻapiʻiraʻa ia tātou i roto i te mau pāpaʻiraʻa o te ʻevaneria. Nāhea rā tātou ʻia haʻafātata i terā huru faito taʻata. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te parau i roto i te Luka i te pene 15, ʻua haere Ietu i roto pū i teie mau taʻata, e ʻua tupu te faʻahaparaʻa a te mau Pharisea iāna, nō te mea ʻua ʻāmui atu ʻoia i roto i te mau taʻata, parau paʻi te Pīpīria e mau taʻata oraraʻa ʻino, mau taʻata rave hara teie. Teie nei i roto i te reira huru faito, e au hoʻi ia te hōʻē paʻari, te hōʻē hiʻoraʻa taʻa ʻē nō ʻō mai te Atua ra, nō te faitoraʻa i te oraraʻa e au ia tātou ʻia rave atu. Teie nei, parau mau, tē ravehia nei te mau pororaʻa ʻevaneria huiraʻatira. E ʻere te mea ʻino, terā rā, ʻua riro atoʻa ra tō tātou huru, tātou oraraʻa, tā tātou mau peu, e hiʻoraʻa atoʻa te reira nā te mau taʻata e ʻauhaʻati mai nei ia tātou, te mau taʻata tā tātou e manaʻo ra, ʻaita rātou i ʻite atu ra i te ʻevaneria nō te anotau. Teie nei nāhea i te tiʻa i mua ia rātou? Tē parau ra ʻo Pauro i te puta Toro i te pene 4 ē, e au tā tātou parau ʻia tāmitihia. Teie nei ʻia hiʻo anaʻe tātou i te huru raveraʻa a Pauro i ʻō nei, e ʻere mea hue noa atoʻa, mea faito, mea hiʻo maitaʻi, e aha te taime, e aha te hora e au ʻia tuʻu i terā, e aha te taime nehenehe e faʻatano i terā, i roto i terā manaʻo ē, ʻia riro mai tō rātou ʻāʻau i te Atua ra. Te reira ia te vāhi tāʻu e nehenehe e pāhono atu ia ʻoe i te taime, tuahine Adèle. Māuruuru ʻorometua Noho, tē fāriu nei vau i te ʻorometua Didier. ʻOrometua Didier, mea faufaʻa ānei te māʻitiraʻa i te hōʻē vāhi, nō te fārereiraʻa i te mau taʻata ra, nō te haʻafātataraʻa atu, nō te pororaʻa atu i te ʻevaneria e parauhia ra, te ʻevaneria nō te tau, ʻevaneria parau mau? Mea faufaʻa ānei te vāhi, te māʻitiraʻa i te vāhi? Te māʻitiraʻa te hōʻē vāhi, te reira tā ʻoe uiraʻa. Manaʻo vau ē, nō teie tau, te mau vāhi atoʻa ʻua tiʻahia. Te vāhi tei reira ʻoe, te vāhi tā ʻoe e nehenehe e ueue, ʻua tiʻahia. Nehenehe e niho nō, i paraparau na vau te hōʻē taime ʻuna nei, nō te ʻĒtārētia nei, tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa ē: ʻIa rave anaʻe paʻi tātou te navette haere i te ātea, tē paraparau ānei rā tātou i te parau a te Atua i terā taʻata i pīhaʻi iho mai? Pāhonoraʻa, ʻaita. Nō terā te parau nō te uiraʻa māʻitiraʻa. Tē vai ra te tahi mau taime e au hoʻi ʻia māʻiti maitaʻi i te mau vāhi. ʻIa hiʻo anaʻe te tereraʻa o Pauro, ʻua māʻiti tōna te tahi vāhi, ʻua tiʻahia iho ā. Mai tā ʻoe i faʻahiti i te ʻōmuaraʻa, mai te mea ra e hōʻē vāhi mātete i teie vāhi ra. Vāhi au roa te reira. Nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe ia te mau tere atoʻa o Pauro atoʻa, mau vāhi māʻiti atoʻahia e ana. Te reira vāhi tāna i māʻiti, terā mau vāhi e te reira e te pūʻoiraʻa purōmu. E ue nō terā nūnaʻa, e terā nūnaʻa ʻia ʻāmui mai te hōʻē vāhi, te reira ʻoia e faʻatupu ai tāna mau paraparauraʻa. ʻAore rā tae ʻoia i te hōʻē vāhi, te reira te vāhi nō te vāhi uairaʻa pahī. Te reira atoʻa ʻoia nō te mea e tae mai te parau taʻata nō te fenua ʻē atu. E haʻamau faʻaroʻo i terā parau, e tā rātou atoʻa e nehenehe ʻāfaʻi atu i rāpae. ʻIa hiʻo anaʻe ia, piti pae atoʻa mea maitaʻi. Māʻiti rā te hōʻē vāhi pāpū, e te vāhi tei reira ʻoe. E parau ia te parau nō Ietu. ʻIa hiʻo anaʻe ia tā tātou haʻapiʻiraʻa mai te ʻōmuaraʻa mai teie tuhaʻa nei. E ʻere te ʻohipa rahi tā Pauro e ʻāfaʻi ra. Maoti rā, ʻo Ietu, ʻo tē faʻatātaurohia, e ʻua pohe, e ʻua tiʻa faʻahou mai. ʻEre paʻi te ʻevanelia te mea, ʻere te mea, ʻere tā tātou, ʻere te parau mitionare rā, mea paʻari. Te mea ra i terā e ravehia ra. Te ʻōriʻi nō te manaʻo. Parau nō te vāhi ra, ʻua tiʻahia te mau vāhi tō te māʻitiraʻa. Māʻiti, ʻaore rā te vāhi tei reira ʻoe. Tāʻu ia pāhonoraʻa i terā uiraʻa tā ʻoe e ui mai nei. Māuruuru ʻorometua Didier. Tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e hoa here mā e faʻaroʻo mai ra i teie faʻanahoraʻa, te upoʻo parau nō teie mahana, ʻoia ia Pauro i te Areopato. Pauro i te Areopato. E riro paha ʻoutou i te māere e aha te auraʻa taua parau ra Areopato. E ʻite ia tātou ʻāraua'e ʻia tātarahia mai e nau tāvini e piti. E tā tātou tuatāpaparaʻa tō roto noa i te ʻOhipa pene 17. Terā rā i te mahana, mai te ʻīrava 18 e tae atu i te ʻīrava 21. Teie nei, roto i te ʻīrava 18, ʻorometua Didier, tē faʻahiti ra i te ʻīrava 18: ʻUa mārō maira iāna e toʻofanu mau filotofo Epituro e te Tetoito. E ʻua nā ʻō aʻera hoʻi e toʻofanu: E nāhea mai ra teie nei taʻata iti raverave auru i parau mai? ʻUa nā ʻō aʻera e tahi pae: E mea huru temoni ʻē tāna e parau haere nei, nō te mea i faʻaʻite atu ʻoia iā rātou iā Ietu, e te tiʻafaʻahouraʻa o te taʻata nei. Teie nei te uiraʻa, ʻorometua Didier. E aha te hōʻē filotofo Epituro? E aha te hōʻē filotofo Epituro? E piti pupu teie ā, terā filotofo Epituro, e te filotofo Tetoito, ā? Epituro rā tāʻu e tātara mai. E mea nei e parau nā mua roa nō te filotofo, hōʻē pupu taʻata terā, ʻaore, hōʻē pupu taʻata terā ʻo tē feruri nei, ʻo tē ʻāparau nei, ʻo tei tuʻu mai hōʻē manaʻo, e nāhea te hōʻē taʻata e riro ai ei taʻata paʻari, sage. Terā ia pupu taʻata. E i roto teie piti pupu taʻata nei, ʻo terā tau, te tau o Pauro, te faʻahiti ia, tē vai atoʻa ra te tahi mau pupu filotofo, e piti anaʻe rā teie i tuʻuhia mai roto ia tātou i teie mahana nei, terā ia Epituro, e terā Tetoito. Te Epituro mea ʻōhie roa tōna feruriraʻa. Teie pupu filotofo, tē ora ra, ʻua ʻite rātou te parau nō te Atua, ʻaita rā rātou e fāriʻi atoʻa ra te parau nō te hōʻē Atua. Terā te niu o tā rātou tiʻaturiraʻa, tei niuhia te parau nō te auraʻa o te oraraʻa. ʻUa niuhia niʻa te parau nō te ʻoaʻoaraʻa o te taʻata i raro nei. Te mau faʻanahoraʻa o tā rātou e ora nei, i roto tā rātou feruriraʻa, ʻua niuhia ia e nāhea rā te taʻata e riro ai ei ʻoaʻoaraʻa nōna i raro nei, tei mea ora noa ai ʻoia. Tei ʻō te niu rahi o tāna haʻapiʻiraʻa. Te piti, teie ia pupu tā tātou i ʻite iho nei, terā Tetoito. Teie pupu nei taʻata, teie pupu filotofo, rātou, tiʻaturi rātou ē nā te Atua i poiete teie nei ao. Teie nei rā, i roto i terā parau ʻua poiete te Atua teie nei ao, tā rātou tiʻaturiraʻa, ʻua niuhia niʻa terā parau nō te ananahi rā, le destin, o te hōʻē taʻata, ʻaore rā, nō teie Atua o tā rātou e tiʻaturi ra, tā rātou tiʻaturi ra, teie Atua Poiete, ʻōna atoʻa, e fārerei ʻōna i tōna ananahi ra. Te oraraʻa tā rātou e ora nei, e au ia iāʻu, ʻia haʻapaʻo maitaʻi iāʻu, ʻia atuatu maitaʻi i tāʻu mau faʻanahoraʻa, e ʻia riro tōʻu ananahi ra, e maitaʻi ra nōʻu. Tei ʻō ra te tiʻaturiraʻa a teie pupu nei. Tē taʻahia ra ia i roto teie piti pupu nei, e te taʻa ʻē roa ra i te haʻapiʻiraʻa tā Pauro e ʻāfaʻi mai nei. Vai pāpū maitaʻi i roto teie nā tiʻaturiraʻa e piti, e riro hoʻi e tito ra i te haʻapiʻiraʻa a Pauro e ʻāfaʻi mai nei. Nō te mea haʻapiʻiraʻa ʻāpī teie tā Pauro e ʻāfaʻi mai nei. Haere noa mai tātou i muri mai, tē nā ʻō ra, ʻua nā ʻō aʻera hoʻi e toʻofanu. E nāhea mai ra, e nāhea mai ra teie nei taʻata iti rave ʻauru ʻia parau mai. I roto i teie huru taʻiraʻa parau, e nāhea mai ra teie nei taʻata iti rave ʻauru. Rave ʻauru, rave ʻauru. Rave ʻauru. Parau mai nei. I roto teie nei taʻo, i roto te reo i pāpaʻihia i tō rātou tau. Tē nā ʻō ra paʻi terā parau ē, te pāpaʻi, tē nā ʻō ra teie taʻo, spermologos, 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 e aha tōna auraʻa, e piti auraʻa parau tōna, i roto i te tau o teie mau filotofo, i faʻaʻohipa ia rātou terā taʻo. Spermologos, e faʻahitihia teie parau nā mua roa nō te mau taʻata. Te mau taʻata riʻi haʻihaʻi roa, te mau taʻata rāveʻa ʻore. E haere ra paʻi e ʻohi haere te māʻa nā raro. E te vāhi tā rātou e fārerei, e roaʻa i te māʻa nā rātou, tā rātou ia e ʻohi mai. Tē taʻa atu ra ia te auraʻa parau, teie parau tā rātou parau ra nō Pauro ē, e pehu teie tāna ʻāfaʻi mai nei. E te piti i te auraʻa parau, e parauhia terā taʻo atoʻa nō te hōʻē manu o tō rātou ra tau. Teie mau manu, e haere nei, e ʻamu nei tā rātou māʻa nā roto te mau faʻaʻapu. E ʻua ʻite tātou terā mau manu, ʻia ʻamu rātou te māʻa nā roto i te faʻaʻapu, haere nō te ʻamu, haere nō te ʻokotaʻi. Haere te ʻamu, haere nō te ʻokotaʻi, e te mea ra, e tē parau ra rātou, e tē faʻahiti ra terā parau nō Pauro, mai te mea ē, e tari parau noa teie. Teie mau pehu tāna haere mai nei, e tari parau noa, e māniania ra noa. E ʻere ia tātou i te ʻiʻo ra, tē ʻitehia ra te tūʻati ʻore raʻa i roto teie nā pupu filotofo nei, e ʻo Pauro nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Didier, tē hinaʻaro nei rā vau e haʻapāpū maitaʻi mai ʻoe i te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te mau filotofo Epituro e Tetoito. Te taʻa-ʻē-raʻa ʻia māramarama maitaʻi te mau taʻata e ʻāpeʻe mai ra tā tātou nei faʻanahoraʻa. ʻUa niuhia tō rātou, tā rātou tiʻaturiraʻa, nō te hōʻē oraraʻa ʻoaʻoa. E faʻanaho ʻoe tō ʻoe oraraʻa, e ʻia ʻoaʻoa ʻoe. Noa atu ai, i roto terā tiʻaturiraʻa tā rātou, mai te peu ē, e ʻō te parau nō te māhūraʻa i roto. Mai te peu tē ʻoaʻoa ra ʻoe ʻia riro ʻoe mai te vahine ra te huru, e ʻō ʻōna i roto. Tei roto hoʻi terā tiʻaturiraʻa tā rātou. ʻĀreʻa tētahi pae ra, terā Tetoito, ʻua niuhia ia nō tō ʻoe ananahi ra. Tō ʻoe ananahi ra, tā ʻoe ia i faʻanaho i teie mahana. Tei ʻō riʻi paʻi, e piri riʻi nei teie faʻanahoraʻa a te mau Pharisea, tāʻu e ʻohipa e rave ra, e tōʻu ia maitaʻi nō ananahi. Tei ʻō riʻi paʻi e taʻa-ʻē-raʻa o roto teie nā pupu e piti nei. Māuruuru ʻorometua Didier, tē haere na tātou i mua, ʻīrava 19 i te 20. Ani ʻorometua Noho, te ʻīrava 19 i te 20, e aha tā rātou i rave i niʻa ia Pauro, e aha te Areopato. Māuruuru maitaʻi, te ʻīrava 19. 19 i te 20. Tē nā ʻō ra paʻi te Pīpīria ē, ʻua rave aʻera rātou iāna, arataʻi atu ra i te Areopato, nā ʻō mai ra, ʻa faʻaʻite mai ia mātou i tēnā na parau ʻāpī tā ʻoe e haʻapiʻi mai nei. E parau huru ʻē hoʻi tā ʻoe e hōpoi mai i tō mātou nei tariʻa. Tē hinaʻaro nei mātou ʻia ʻite i taua mau parau na i te huru. Terā ia tā tātou e ʻite ra i teie taime i muri mai tō teie mau ʻaivānaʻa putuputuraʻa, parau ʻē teie e taʻi atu ra i tō rātou tariʻa. E te parau te Pīpīria i ʻō nei ē, ʻua rave mai ra rātou ia Pauro, i muri mai paʻi i tōna raveraʻa i teie mau parau, haʻaparareraʻa i te ʻevaneria i te parau nō te Mesia. Tē parau ra paʻi i ʻō nei e hōpoihia atu ra i te Areopato. ʻA teie vāhi te ʻōmuaraʻa e ʻāivi teie, E ʻāivi teie vāhi nō te tuhaʻa o Hereni. Teie nei teie vāhi ra, parauhia teie vāhi ē, ʻo Area, ʻaita na, parau-atoʻa-hia ʻo Māti. Teie nei, i niʻa hoʻi teie vāhi, i reira e putuputuhia ana te mau haʻavā, te mau ʻiriti ture, i reira rātou e putuputu ana nō te faʻatupu i te mau ʻāpoʻoraʻa. Teie nei, i reira rātou e feruri ai te mau faʻanahoraʻa atoʻa. Teie nei, ʻua hōroʻahia rā te reira faʻanahoraʻa iā Pauro ʻia tiʻa mai i terā mahana, ʻia nehenehe ʻōna ʻia ʻōrero mai te parau tāna i parau noa na nā mua atu i te taime tē haʻapāpūhia ra i teie nei ē, e haere ʻoia i mua i te ʻāmuitahiraʻa o te mau feiā, ʻua ʻite rātou i te oraraʻa ture, te oraraʻa faʻaroʻo, nō te paraparauraʻa mai i teie ʻevaneria, teie parau ʻāpī, nō te mea e ʻohipa ʻāpī teie e tae mai nei i roto i teie ʻoire, e oraraʻa ʻāpī, e parau ʻāpī teie e haere mai nei, teie nei e au iāna ʻia haʻapāpū i te parau tāna e parau ra i mua i te ʻāmuitahiraʻa o teie mau taʻata. Te reira, Adeline. Māuruuru ʻorometua, tē ui faʻahou atu ra vau iā ʻoe. ʻĒ. Tē vai ra ānei te Areopato i teie tau, e aha te Areopato i teie tau i ʻō nei Pōrīnetia nei? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, te Areopato i teie mahana ra, i te parauhia atu i rāua ra ē, e hōhoʻa teie nō te vāhi i reira te mau haʻapiʻi ture i tiʻa ai, nō te tuatāpaparaʻa i te tahi mau tumu parau. Teie mahana, tē vai atoʻa ra hoʻi te mau Areopato i teie mahana, i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, i roto i tō tātou oraraʻa tīvira, mai tā tātou i ʻite i terā tau, teie mahana tē vai atoʻa ra ïa, i roto ānei i te oraraʻa faʻaroʻo, ʻaore rā i roto i te oraraʻa tīvira. Māuruuru ʻorometua, teie hōʻē uiraʻa nā ʻoe, e aha tā rātou uiraʻa iā Pauro? E aha tā rātou uiraʻa iā Pauro? I roto i te ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra ē, e parau huru ʻē hoʻi tā ʻoe e hōpoi mai nei i tō mātou tariʻa. Tē hinaʻaro nei mātou ʻia ʻite i taua mau parau na te huru. Teie nei terā ïa tā rātou e ui atu ra e tē parau atu ra rātou ē, nō te mea e parau ʻāpī teie e tae mai ra iā mātou. Teie nei tē hinaʻaro nei mātou ē, ʻia haʻamāramarama mai ʻoe iā mātou. Teie nei ʻua ʻite hoʻi tātou e mau ʻaivānaʻa teie mau taʻata, e mau feiā tuatāpapa teie, ʻia ora rātou i teie huru haʻapiʻiraʻa, mai te faʻahiti hoʻi te ʻorometua Didier, tē vai ra tā rātou tiʻaturiraʻa, terā pupu mātāmua nō te oraraʻa materia, te ʻoaʻoaraʻa i te mau mahana atoʻa, e te piti i te oraraʻa i roto i te Atua, teie nei tē vai ra ïa te ʻumeʻumeraʻa, te ʻemāroraʻa i teie nei, i roto i te parau nō te tiʻaturiraʻa, teie nei hinaʻaro ra rātou ē, ʻia haʻamāramarama mai, ʻia tātara mai Paulo iā rātou, i te parau paʻi nō terā Metia tāna e parau ra ē, nō niʻa iā Ietu, nō te mea tē vai ra tā rātou tiʻaturiraʻa atoʻa i niʻa i te parau i te tiʻafaʻahouraʻa, mea huru taʻa ʻē ri'i rā tā rātou. Teie nei hinaʻaro ra rātou e parau e papa mai ʻoe i tā ʻoe paparaʻa, ʻia hiʻo atu mātou ē, e tāpeʻa ra ānei, e vairaʻa pāpū ra ānei tō te reira parau tā ʻoe e parau mai ra, nō te mea nō mātou, ʻua ineine mātou i te faʻaʻite atu iā ʻoe, terā pupu mātāmua, te parau ïa nō te haʻapāpūraʻa, nehenehe ʻoe e ʻoaʻoa i tō ʻoe oraraʻa, i te oraraʻa materia, ma te ʻore ʻoe e haʻafifihia mai. Te piti, nehenehe ʻoe e haʻapāpū i tō ʻoe ananahi ra nā roto i tō ʻoe itoito i roto i te Atua. Teie nei, tē parau mai nei ʻoe iā mātou ē, tē vai ra hoʻi e parau taʻa ʻē atu ā, terā parau Metia, ʻua haʻamauhia i roto iā Ietu. Teie nei e au ʻoe e papa mai iā mātou, nō te mea tā mātou e parau atu iā ʻoe, e vairaʻa pāpū tōna, e niu tōna. Tā ʻoe rā, hinaʻaro mātou e ʻite atu ē, tei hea te vairaʻa. Teie nei hōʻē ā huru atoʻa hoʻi ïa i teie mahana. Mai tāʻu e parau hoʻi ra, e ʻere mai te mea ʻaita te taʻata Tahiti i ʻite i te ʻevaneria. Tē vai ra rā hōʻē parau mau nō teie anotau, e au tō Tahiti, e au tō Pōrīnetia ʻia ʻite. Teie nei, ʻia haere ana tātou e fārerei i te mau taʻata tō tātou, e ani mai hoʻi rātou ē, tei hea te paparaʻa o te reira parau tā ʻoutou, tei hea te vairaʻa o te reira niu tā ʻoutou e parau mai nei. Nō mātou, ʻua ʻite mātou mai terā, nehenehe mātou e papa atu iā ʻoutou, mea teie tā ʻoutou e ani mai ra iā mātou, e faʻaʻite mai ra iā mātou, mea huru ʻāpī i te reira i tō mātou mata. Teie nei ʻa papa mai iā mātou, faʻaʻite mai iā mātou ē, e aha te vairaʻa mau o te reira mau parau. Te reira i te manaʻo. Māuruuru ʻorometua Noho, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻamāramaramaraʻa. ʻOrometua Didier, haere tāua i niʻa i te ʻīrava 21. ʻĪrava 21, tē nā ʻō ra te uiraʻa, tē faʻahiti ra te ʻīrava, e te mau taʻata Ateno, ʻaore ā hoʻi rātou e ʻohipa maori rā, ʻo te faʻaroʻo, e te parau i te parau ʻāpī. Te uiraʻa, e mau taʻata hupehupe ānei ʻoia te mau taʻata nō Ateno? ʻEita, e tā rātou terā ʻāfata teata i terā tau. ʻĀfata teata nā rātou i terā tau. ʻEʻere te feiā hupehupe terā. Hōʻē ā i teie mahana tāua e mātaʻitaʻi ra i te tele i teie mahana. Hōʻē ā ia nō rātou i tō rātou tau. E i roto terā, e peu terā nō tō rātou oraraʻa. ʻIa haere mai te hōʻē haʻapiʻiraʻa ʻāpī, e Pauro e parahi, e faʻaroʻo, tē haere ra te mea tā te ʻorometua Noho e parau ra, tē haere ra tāna parau i hea, e ʻo rātou mea roa ʻo nā rātou terā ʻohipa, e faʻaroʻo, mai tā tātou e faʻahiti ra, mai tā e parau ra, e mai tā rātou ʻāfata teata terā, ʻeʻere mau feiā hupehupe terā. Mau feiā ra, mai te ʻōmuaraʻa ra mai tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie nei, te parau nō te filotofo, hōʻē faʻanahoraʻa terā, hōʻē heheuraʻa, hōʻē nāhea ra, te ʻimiraʻa ia te rāveʻa mea nāhea te taʻata e riro mai hōʻē taʻata paʻari, un homme sage. Te mea e rātou e faʻaroʻo ai, hinaʻaro atoʻa rātou ʻia taoʻohia rātou i terā faito, terā faito paʻari, e hinaʻarohia ra, ʻaore e ʻimihia ra. Te auraʻa atoʻa i te, e parau ʻoaʻoa atoʻa teie, nō te mea, niʻa iho nō te parau e ʻua haere mai rātou faʻaroʻo, te auraʻa ra tē vai ra hōʻē faito, ʻaita atoʻa e taoʻohia ia rātou. ʻAita e riro roa ia rātou hōʻē faito maitaʻi o te paʻari. ʻEita rātou e haʻamāuʻa tō rātou taime i ʻō. E tē ʻitehia ra terā ʻere e vai ra i roto teie nūnaʻa taʻata nei, te mea ia e haere mai e faʻaroʻo. ʻEiaha nō te mea mea hupehupe rātou. Nō te mea tē vai ra atoʻa hōʻē tītauraʻa tā rātou i roto i te oraraʻa. E tē ʻitehia ra e te maitaʻi o Pauro ʻōna nei, nā parau nei. I terā teie ʻūputa teie, hōʻē ʻūputa matara teie, e nehenehe tāna parau e tomo atu. E ʻua faʻaʻohipa ʻōna i taua taime ra, nō te faʻahaereraʻa teie ʻohipa mitionare tāna i rave na, e tā tātou atoʻa e rave teie nei. Hōʻē ā tātou mai teie taime, tātou i niʻa iho teie haʻapurororaʻa tā tātou. Tē vai ra terā mau taʻata e hiʻo mai ra i tā tātou haʻapurororaʻa. ʻEʻere te mea e haʻamāuʻa taime tō rātou. ʻEita, nō te mea tē vai ra o terā tītauraʻa tā rātou, e ʻia ʻite e haʻamau na, te parau e parauhia ra, e tano ānei, niʻa iho ʻia au te mau pāpaʻiraʻa. ʻEita roa atu i niʻa iho ia te parau e mea hupehupe rātou. Te niʻa ra te, e papa rā tātou niʻa iho te manaʻo e, tē ʻimi atoʻa ra rātou. Māuruuru maitaʻi Adeline. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Didier. Teie nei faʻahoʻi mai vau i te tau te faʻahiti roa i te parau o te mau taʻata e ʻāpeʻe mai ra i teie nei faʻanahoraʻa, mai te hōʻē huru atoʻa ia. Māuruuru, terā rā. Terā faʻanahoraʻa tā rātou, nō te mea ʻua roa mau pauroa i te reira faʻanahoraʻa i niʻa i te taua mahora ra, parau paʻi tātou e mātete. Vāhi te reira te mea rahi te taʻata e haere mai. E ʻua haʻamata ʻōna i te aniani i te mau taʻata i te paraparau atu, e i muri mai i te reira ʻua arataʻihia ʻōna i taua vāhi ra, ʻoia hoʻi te EFL, te Areopato, ʻia nehenehe ʻōna ʻia parau i mua i te huiraʻatira, nehenehe parau huiraʻatira, nō te mea e rave rahi te ʻāmui mai i reira, nō te faʻaroʻo i taua parau ra. Teie nei te uiraʻa ia ʻoe ʻorometua Didier. ʻUa tupu atoʻa ānei rā te reira huru faʻanahoraʻa i ʻō nei Pōrīnetia nei. ʻAore rā, hōʻē te ʻohipa e au ʻia faʻanaho āteahia, ʻia nehenehe faʻatupuhia atu hōʻē pororaʻa ʻevaneria, e i reira faʻaʻitehia ai te parau a te Atua. Māuruuru. I roto i teie faʻanahoraʻa, teie o te tupuna i Areopato. Nō ʻō nei, mea maitaʻi atoʻa ʻia faʻatupuhia te reira. Nō te mea ʻua ʻite au e, i ʻō nei, Adeline, ʻua tae mai ʻoe i terā mahana, terā ʻati tupu ʻo ʻai nei. E muri noa mai i terā hunaraʻa maʻi. Mea rahi roa taʻata o te haere mai fārerei, ʻo te tāuia i rave atoʻa te haʻapiʻiraʻa nā rātou i tae mai te mahana, te vetahi. ʻUa tito paʻi te haʻapiʻiraʻa. Te mea i tā tātou e ʻāfaʻi ra, e te haʻapiʻiraʻa tā rātou e vai ra. ʻUa tito paʻi. Terā, hōʻē ā huru mai te ʻohipa tā Pauro i faʻatupu na. E teie mahana e au, e te ʻohipa ia tā tātou e au ʻia rave i teie mahana mai tā Pauro, te faʻatītīʻaifaroraʻa i te mau pāpaʻi i hōroʻahia mai nō tāua i teie mahana, e ʻāvei ia e roaʻa i te ora mure ʻore. Tē vai ra vetahi, tē vai ra hoʻi tā rātou tiʻaturiraʻa. Tā rātou tiʻaturiraʻa, pāpaʻi maitaʻi, tē parau rātou nō roto mai te Pīpīria. E ara maitaʻi rā. ʻIa faʻahiti na e te mea Ioane te pene 16, faʻahiti na ʻōna te parau nō te vārua maitaʻi. ʻIa haere mai ʻoia ra, vārua maitaʻi ia. E faʻahiti ʻoia te mau parau mau atoʻa ra. ʻEʻere hōʻē tuhaʻa parau nō tāna e faʻahiti, e tā tātou atoʻa e au ʻia faʻahiti. Te mau parau mau atoʻa ra, te auraʻa, te taʻatoʻaraʻa ia o te pāpaʻi i hōroʻahia mai, mai te puta Tenete tae te puta ʻApotarupo. ʻEʻere mea ʻoʻoti noa mai te hōʻē vāhi, terā ia tōna auraʻa, ʻeʻere mea nā reira. Nō te mea ia, ʻia rave faʻahou mai nei ʻoe vāhi ʻaita e tuʻati faʻahou ra te haʻapiʻiraʻa, te mea terā e titohia ra teie mahana. E te vāhi e tāʻu manaʻo ra i au tā ʻoe uiraʻa, mea maitaʻi atoʻa paʻi, mea maitaʻi atoʻa i tae atu hōʻē taime, ʻia faʻatupuhia i te reira. Terā faʻaroʻo, terā faʻaroʻo, e terā faʻaroʻo. Mā te ʻore, mā te faʻaʻino ʻore i te tahi, te tahi. ʻIa patu rā, nō te hōʻē ʻāvei ia, ʻeiaha e moʻehia, hōʻē nūnaʻa rahi tō muri e arataʻihia ra. Arataʻihia, hōʻē fā, te ora mure ʻore. E ʻere rā hei, mai te faʻahiti, e ʻere paʻi nō te hōʻē tuhaʻa parau nō, mau parau mau atoʻa rā e vai nei i roto i te pāpaʻi. Te ʻohipa mitionare tā tātou e rave ra. Māuruuru ʻorometua. ʻOrometua Noho, e aha te taʻa-ʻē-raʻa i te faʻanahoraʻa a te mau ʻāti Iuta nō Tetaronia, i niʻa ia Pauro, e tā te mau taʻata nō Ateno? Nō te mea tē māramarama ra tātou, te mau ʻāti Iuta, ʻua ʻite rātou i te parau nō te Atua. ʻĀreʻa te mau taʻata nō Ateno ra, e mau taʻata ia haʻamori ʻītoro. Tē vai ra te hōʻē taʻa-ʻē-raʻa, te faʻanahoraʻa. Teie nei anaʻe e faʻahiti mai, māuruuru. Mai tā tātou i ʻite mai i roto i te mau ʻīrava nā mua atu, ʻua faʻahitihia ra paʻi te parau nō teie mau taʻata nō Tetaronia, i roto i te ʻīrava 2. ʻIa tae mai tātou i te ʻīrava 5, tē parau ra paʻi ē, ʻOhipa pene 17 ʻīrava 5, ʻāreʻa te ʻāti Iuta faʻaroʻo ʻore ra, ʻī aʻera ia i te feiʻi, ʻua haʻaputuputu maira i te taʻata ʻiʻino haʻapaʻo ʻatā, e putuputu aʻera, ʻua tiʻarepu ihora i taua ʻoire ra. Haʻati atura i te fare o Iatona, tītau maira ia rāua e arataʻi mai i rāpae au i te vāhi taʻata ra. Teie nei tē ʻite ra tātou i te nātura o te mau taʻata i ʻō, nā mua roa e ʻāti Iuta te mau taʻata. Teie nei parauna he ʻāti Iuta, e nūnaʻa nō te Atua, tei ia rātou ra te ture, tei ia rātou ra te faʻaauraʻa faufaʻa a te Atua, mau feiā teie o tei mātau i te oraraʻa faʻaroʻo. Teie nei hōʻē ʻevaneria teie e tae mai nei i roto i tō rātou tariʻa. E ʻia haere mai tātou i tā ʻoe parau ra, e aha te taʻa-ʻē-raʻa teie nūnaʻa taʻata e tō Ateno. Tē parau ra hoʻi ia te Pīpīria ē, i teie mau taʻata i roto i te ʻīrava 16 ē, tō Pauro hoʻi tīaʻiraʻa mai ia rāua i Ateno, aroha roa atura i tōna vārua i roto iāna ihora i te hiʻoraʻa atu ʻoia i taua ʻoire ra, ʻua ʻī roa ia i te ʻītoro. Hōʻē nūnaʻa teie ʻua ʻite i te Atua, te nūnaʻa ʻāti Iuta i Tetaronia, e hōʻē nūnaʻa, ʻaita roa atu ia i ʻite i roto i te Atua mau. Teie nei rā, ʻua ʻite rā tātou i ʻō nei ē, tē vai ra tō rātou hinaʻaro e ani ia Pauro ai ē, faʻatupu i te hōʻē tauʻaraʻa parau, e haʻamāramarama mai, tatara mai te mea, tē vaiihohia ra paʻi hōʻē taime nōna, ʻia nehenehe ʻōna e faʻaʻite mai te mea o tāna e tiʻaturi ra. Hōʻē ia ʻūputa atoʻa teie i hōroʻahia iāna. ʻIa hiʻo rā tātou i te manaʻo i tupu i Tetaronia, mea huru taʻa ʻē iho ā ia. Teie nei ʻaita te reira manaʻo fāriʻi i roto ia rātou, tā rātou noa, tā ʻoe faʻaroʻo e ʻatirā atu ai. E ʻere paʻi i roto i te hōʻē hōroʻaraʻa manaʻo, ʻaita e tauʻaraʻa parau, e ʻaita e hōroʻaraʻa manaʻo i roto i terā nā pae piti. I tupu ai te feiʻiraʻa, nō te mea ʻia tae mai Pauro i Perea, hōʻē ā ʻohipa tā rātou i rave, e faʻaroʻo ra te ʻohipa o te mau ʻāti Iuta i te ʻohipa e ravehia ra, tē nā ʻō ra te Pīpīria i te ʻīrava 13 ē, ʻite aʻera te ʻāti Iuta i Tetaronia ē te parauhia ra o Pauro, e te parau a te Atua i Perea, ʻua haere atoʻa maira rātou i reira, e ʻua tiʻarepu ihora i te taʻata. Tē taʻa ra ia tātou ai i terā riri māha ʻore tō rātou, nō te haere mai faʻataupupū i te parau nō te poroʻiraʻa ʻevaneria tā Pauro e rave nei, taʻa ʻē ai i te huru o te mau taʻata o Ateno, noa atu ia terā ʻāʻau haʻamori ʻītoro tō rātou, ʻua roaʻa rā te fānaʻo i teie taime, ʻia faʻatupu i te hōʻē tauʻaraʻa parau, ʻia nehenehe rātou ia māramarama i te pāpāraʻa tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite i mua ia rātou, i roto i tēnā tuhaʻa e piti. Terā ia, tuahine Arlène. Māuruuru ʻorometua Noho, tē fārerei nei i te ʻorometua Didier, e aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e ʻapo mai, i roto i te faʻanahoraʻa a Pauro, nō te faʻaʻohipa atoʻa atu i te feiā ʻore ā i faʻaroʻo i te ʻevaneria parau mau, i ʻō nei Pōrīnetia nei? E aha te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana? E aha te haʻapiʻiraʻa e tāpeʻa mai i roto i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou, ia au te oraraʻa ʻū nei te fenua nei? Te haʻapiʻiraʻa tāʻu i tāpeʻa mai, te parau hoʻi ia nō te haereraʻa. Mea rahi o tātou e teʻoteʻo nei te parau ē, tei ia tātou ra terā parau mau. Tē ʻāfaʻihia nei rā te reira? Te uiraʻa rahi ia tāʻu e ui ra tātou te mau taime atoʻa. E aha te faufaʻa ia tātou e tāpeʻa noa i teie parau mau? Mai te peu e vai noa ʻōna nā ʻamau atu ai. Teie parau i hōroʻahia mai ia tāua i teie mahana, ʻia nehenehe ia ʻōperehia. E terā parau mai te ʻōmuaraʻa mai hoʻi te puta Tenetea, te taime i hara ai te taʻata nei, tē nā ʻō ra paʻi te Atua te piʻiraʻa ē, ʻĀtamu, tei hea roa ʻoe? ʻO te taime e ui mai nei paʻi te hōʻē iā au ē, nō te aha i tōna i piʻi ia Eva. ʻUa piʻi noa ʻōna ia ʻĀtamu. E ʻo Eva ia, mea nāhea i nō Eva. E au tātou ia ʻite ē ʻo ʻĀtamu, ʻia piʻi noa ʻōna ʻĀtamu, tei hea roa ʻoe, ʻĀtamu, e ʻere te hōʻē iʻoa terā. I parauhia ʻōna i ʻĀtamu nō te mea teie taʻo ʻĀtamu nō roto mai ʻōna terā taʻo a terā nūnaʻa Hepera i mūtaʻa iho, nō roto mai terā taʻo Adama. Adama, ʻo te repo pūehu ia. ʻIa piʻi noa ʻōna ʻĀtamu, tei hea roa ʻoe, tē piʻi ra ʻōna i terā taʻata nō roto mai te repo pūehu. ʻO Eva atoʻa ia i roto, ʻo tāua atoʻa i teie mahana. ʻIa piʻi noa te Atua i mūtaʻa ihora, ʻĀtamu, tei hea ra ʻoe, tē parau ra ʻōna nō tāua atoʻa i teie mahana. E te parau ia o te haʻapiʻiraʻa tā Pauro e rave noa ra, te ʻāfaʻi noa ra i terā mau taʻata ʻaita ia i ʻite. Nō te mea e tītauraʻa teie nā te Atua ia tātou, ʻia ʻāfaʻi atoʻa i teie parau. Nō te aha? Nō te faʻaoraraʻa, te rahiraʻa taʻata e nehenehe e ora mai. ʻOia mau, mea maitaʻi aʻe, mea hau roa atu ʻia ora pāʻatoʻa. Te hinaʻaro ia terā o te Atua. E ʻua ʻite rā tātou i te reira o teie nei ao, ʻua manuia atoʻa tātou i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa. E hopeʻa rā tōna. E niʻa i te mea hoʻi ʻua ʻite tātou i teie mahana i te manuiaraʻa o Tātani. E au ia tātou ʻia haʻapūai faʻahou ā teie parau, ʻia ʻāfaʻi rā i te parau i roto i terā mau taʻata ʻaita ia i ʻite i te Atua. Teie nei rā, tē ʻite-atoʻa-hia ra teie mahana te parau nō te ʻānoʻiraʻa. Te ʻānoʻiraʻa a te pāpaʻi a te Atua e te hīroʻa tumu. Te reira, te ʻō toe faʻahou atu ra tātou. Te tahi taime e nā ʻō atoʻa vau i te ui au, au e hei e. Māuʻa nō te taime teie mau parau ʻevaneria i terā ra tau. I te pihaʻi noa rā mai nā niʻa i te moana e tae mai ai i ʻō nei. Inaha, ʻua tae mai te ʻevaneria e tē faʻahoʻihia ra i muri. Rau nei te mau taʻata, teie mahana e parau au ʻua ʻite te mau taʻata. E te faʻanahoraʻa teie mahana e au ʻia taui te faʻanahoraʻa, i hea rave faʻahou mai tei ravehia ra. ʻĀfaʻi noa rā te parau, e taui rā te faʻanahoraʻa, e haʻatano i au tō rātou vāhi e ʻerehia ra. Te mea e vaihia ra i roto ia rātou, ʻia ʻāfaʻi te reira, te vāhi rā e ʻerehia ra, te vāhi e toehia ra. Te reira te ʻāfaʻi, e riro terā parau, e ʻume atoʻa rā mai tō rātou feruriraʻa, mai tei tupu i te tau o Pauro, e rātou, e haere mai rātou fāfā, e aha teie parau e parauhia ra. I ʻō ia e iriti mai, tātara mai teie e tōna haereraʻa mau. Tāʻu ia hiʻoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa nō teie mahana nei. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua Didier. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻōparau, Pauro i te Areopato. I te tau o Ietu, ʻorometua Noho, tē vai rānei, nō te mea tē parau ra ʻoe i ʻaera te Areopato i Ateno, ʻo te hōʻē tuhaʻa te reira nō te mouʻa i te ʻoire nō Ateno, tē faʻataʻa-ʻē-hia nō te parau, nō te haʻavāraʻa, ʻaore te tuatāpaparaʻa parau. I te tau o Ietu, tē vai rānei te mau vāhi e nehenehe e parau e Areopato, tā Ietu i faʻaʻohipa nō tāna ʻohipa mitionare i te fenua nei? E, nō te pāhono atu i te reira parau, ʻua māʻiti atoʻa ʻōna i te tahi mau vāhi teitei ia, i hiʻo na tātou i te parau nō te aʻoraʻa i te mouʻa. ʻUa māʻiti atoʻa ʻōna i te hōʻē vāhi teitei, nō te raveraʻa i te parau, nō te aʻoraʻa i te parau, nō te mau parau haʻamaitaʻiraʻa, te parau o te pēiātio. Teie nei, i roto rā i te parau nō te tuatāpaparaʻa, nō te ʻāpoʻoraʻa i ravehia na i roto i te tau Ietu, e tuhaʻa ia te reira nā te mau tūneteri i rave nei i roto i tō rātou tau. Maoti rā, te haʻavāraʻa i te hōʻē taʻata, te tuatāpaparaʻa i te parau o te hōʻē taʻata, e ravehia na ia te reira i roto hoʻi i te ʻoire pū nō Ierutarema. Teie nei rā, tāʻu e parau e, ʻaita rānei Ietu e māʻiti atoʻa na i te tahi mau Areopato i tōna tau, nō te raveraʻa i te mau ʻohipa ʻevaneria? ʻOia ia, ʻua māʻiti ʻoia i te mouʻa, mouʻa faʻahuruʻēraʻa, ʻua māʻiti ʻōna i te mouʻa o te pēiātio, e tē vai atu ra te tahi mau vāhi ʻē atu tāna i māʻiti na, nō te faʻaʻiteraʻa i teie ʻevaneria a mure ʻore i te mau taʻata i tōna tau. Māuruuru ʻorometua Noho. ʻOrometua Didier, ia i te faʻanahoraʻa a Pauro i mua i te mau taʻata nō Ateno, e aha te faʻanahoraʻa tā Ietu i faʻaʻohipa nō tāna ʻohipa mitionare? E nehenehe ānei e faʻahaʻamanaʻo mai te reira? ʻAita e māramarama mai te reira, terā uiraʻa. ʻIa au i te faʻanahoraʻa a Pauro, tāna faʻanahoraʻa, te mau rāveʻa tāna i rave, nō te haereraʻa atu e poro i te ʻevaneria, nehenehe e poro i te ʻevaneria i tō Ateno. E aha tā Ietu mau faʻanahoraʻa i faʻaʻohipa, i tōna haereraʻa mai i te fenua nei, nō te poro atoʻa i te ʻevaneria i te mau taʻata i te fenua nei? Tā Pauro i rave. Tā Pauro e tā Ietu. ʻUa tūʻati ānei, ʻaore rā, mea taʻa ʻē roa? ʻAita e taʻa-ʻē-raʻa. Te ʻevaneria, te parau ia nō te ora mure ʻore. Te ʻohipa tā Ietu i rave ra, taʻahiraʻa terā tāna i rave, e tupu ai te ora mure ʻore. Tā Pauro e rave ra te ʻohipa e tā tātou e au atoʻa ʻia rave. Nā, ʻia ʻāfaʻihia teie parau, terā ʻevaneria mure ʻore, i tōna vairaʻa. E ʻia nehenehe pāʻatoʻa ʻia ora te hōʻē mahana. ʻAita e taʻa-ʻē-raʻa, ʻo Ietu, parau rahi tō Ietu, e parau rahi tō Pauro. Tō Pauro, ʻua rave rā ʻōna i tāna ʻohipa, ʻua rave maitaʻi ʻōna e ʻua tae roa ʻōna i te poheraʻa, te faʻaʻereraʻa ʻōna i tōna parau, te faʻaruʻeraʻa iāna, nō ʻia ora te taʻata, te ʻohipa atoʻa ia tā Ietu i rave. Faʻaʻereraʻa Ietu iāna iho, te haʻapaeraʻa iāna iho, e ʻia nehenehe pāʻatoʻa ʻia ora te hōʻē mahana. ʻAita e taʻa-ʻē-raʻa, te ʻohipa atoʻa ia tā Pauro i rave mai i tōna ra tau. Terā ia, Adeline. Māuruuru ʻorometua. ʻOrometua Noho, Torinetia 1, pene 2, ʻīrava 2. Torinetia 1, pene 2, ʻīrava 2. E aha te haʻapiʻiraʻa te au ʻia tāpeʻa mai, nō te tiʻaraʻa tumu o te Metia i tā tātou pororaʻa? Noa atu, e aha te huru o te taʻata tā tātou e poro nei? Māuruuru, Torinetia 1, pene 2. ʻĪrava 2. ʻĪrava 2, tē nā ʻō ra te Pīpīria: ʻUa ʻōpua maitaʻi au ē, ʻaita roa aʻu parau e faʻaʻite atu i ʻō ʻoutou na, maori rā ʻo Ietu Metia, e ʻoia i faʻatataurohia ra. Teie nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei te manaʻo o Pauro, nā ʻō ra ʻo Pauro i te ʻīrava 2: ʻUa ʻōpua maitaʻi au ē, ʻaita roa atu aʻu e parau e faʻaʻite atu i ʻō ʻoutou na, maori rā ʻo Ietu Metia, e ʻoia i faʻatataurohia. Teie nei, ʻaita atu tā tātou e parau nei e faʻaʻite i tō te ao, maoti rā te ʻohipa hoʻi ia tā te Metia i rave. Teie nei te ʻohipa tāna i rave i niʻa iho i te tātauro, te ʻohipa tāna i rave i teie mahana, e tāna i rave noa nei i teie mahana, tē ārai mai ra ʻoia nō tātou, e ʻia tae i te hōʻē mahana, e fā mai ʻoia, e tiʻi mai i te mau taʻata atoʻa, tē tāʻamu mai i tō rātou parau i roto iāna, te mau taʻata ʻua here iāna, ʻua fāriʻi iāna ʻei Fatu, ʻei Faʻaora, e ʻia arataʻi tō rātou oraraʻa i roto i teie ao, teie nei tē tiʻa ra rātou i te reira mahana rahi. Teie nei, nō te pororaʻa i te ʻevaneria, ʻua rau te mau rāveʻa tā Ietu i hōroʻa mai, tā te parau a te Atua i hōroʻa mai iā tātou, nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria. Nā roto ānei i te hīmene, nā roto ānei i te ʻohipa tauturu, te ʻohipa Toreta, te ʻohipa Tamaria, nā roto ānei i te tahi atu mau tuhaʻa, nā roto ānei i te haʻapiʻiraʻa Pīpīria, te mau pororaʻa ʻevaneria, nā roto i te pororaʻa ʻevaneria huiraʻatira, e ʻua rau atu ā te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, nō te reira ʻoia i hōroʻa mai i te mau tāreni, te mau taoʻa hōroʻa i roto i te ʻāʻau o te taʻata, nō te faʻatupuraʻa ia i tōna hinaʻaro. Teie nei, teie ia te mau rāveʻa tāna i hōroʻa mai, nō te mea e ʻere hōʻē ā noa hōhoʻa raveraʻa i te pororaʻa ʻevaneria. ʻUa rau rā te mau rāveʻa, e i roto i teie tuhaʻa i ʻō nei, tē ʻite ra tātou ē, mea nāhea ʻo Pauro i te faʻaōraʻa i te ʻevaneria i roto i teie mau taʻata. Nō te reira ʻoia i parau i te hōʻē taime i tō Torinetia, ʻia haere au i ʻō te ʻētene, e faʻahua ʻētene hoʻi ia iāʻu, ʻia haere au i ʻō te ʻāti Iuta, e faʻahua ʻāti Iuta. ʻAita rā te reira e parau mai ra e rave ʻoia i te peu a teie mau nūnaʻa. Tei roto rā i terā manaʻo ē, e faʻafāitoraʻa ia iā ʻoe iā rātou, e te ʻimiraʻa i te rāveʻa, hōʻē noa ʻohipa tāna hinaʻaro ra, ʻia tae atu i roto i tō rātou ʻāʻau, maoti rā, ʻo Ietu, ʻoia te Metia. Teie nei tā tātou tuhaʻa e rave, mai tā Toromona e parau ra ē, ʻa ueue tā ʻoe tītona i niʻa i te pape, e rave rahi aʻe rā te mahana e hoʻi faʻahou mai ai ʻoia iā ʻoe ra. Tā tātou te ueue noa. E ʻere nā tātou e faʻatupu, ʻaita paʻi tō te tanu, ʻaita tō te faʻatupu, nā vai rā, nā te Atua te reira. Tā tātou te ueue noa, te faʻaʻite noa. Nō te mea e rave rahi te mau hiʻoraʻa i hōroʻahia mai i roto iā tātou. ʻIa hiʻo tātou i te ʻāʻamu o Ateripa, i roto i te puta ʻOhipa pene 18, e ʻite tātou i tōna ʻāʻamu ē, noa atu te nehenehe o te haʻapiʻiraʻa tā Pauro i vaiiho i mua iāna, tē parau mai ra te Pīpīria, ʻua fātata roa i te riro iā ʻoe Teretetiano. Teie nei, noa atu ia te ʻohipa maitaʻi, te ʻevaneria i faʻaʻitehia iāna, ʻaita iho ā rā te ʻāʻau i te reira taime i tauihia. Teie nei tā tātou tuhaʻa, e ʻere te tauiraʻa i te ʻāʻau o te taʻata. Tuhaʻa te reira nā te Vārua Maitaʻi. Tā tātou, te ueue noa, te faʻaʻite noa. Tae atu ai i te taime tā te Atua i māʻiti, e ʻua tiʻa i te reira hora nō te faʻatupu, faʻatupu te Atua. Teie nei rā, hōroʻa atu ā te Atua i te hinaʻaro e te fāriʻi i roto i te reira taʻata ē, hinaʻaro ānei ʻoia i te reira, nō te mea ʻaita te Atua e haru i te faʻaotiraʻa a te taʻata. E faʻaitoito rā te Vārua o te Atua i te taʻata ʻia tano te māʻitiraʻa, ʻoi tātarahapa ananahi. Te reira te vāhi ʻo tātou i haʻapaʻo mai i teie mahana. Te pororaʻa i te ʻevaneria, mea faufaʻa te reira, hau atu ai te ʻevaneria mure ʻore, te ʻevaneria nō te anotau, e au i te mau taʻata atoʻa, te mau reo, te mau ʻōpū atoʻa. E vai ra i Porinetia Farāni nei, ʻati aʻe tō tātou ao, ʻia faʻaroʻo i teie ʻevaneria mure ʻore, teie nei rā, te toeʻa o te ʻohipa i muri mai nā te Vārua o te Atua, e nā te faʻaotiraʻa tā te taʻata tātaʻitahi e rave atu i muri mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, pāpū maitaʻi iā tātou te parau nō te pororaʻa atu i te parau a te Atua, ʻua ʻite ia tātou tē vai ra ia tō te pāpaʻihia i te Pīpīria. E au tātou ia ʻāfaʻi atu i te pae o Ietu Metia. Mea pāpū maitaʻi te reira faʻanahoraʻa. Parau tiʻa, tā tātou te ueue noa, e te ʻoʻotiraʻa ra, nā te Vārua Maitaʻi te reira e faʻatupu. Teie nei rā, ʻia faʻatupu-anaʻe-hia te tahi mau pororaʻa ʻevaneria, hōʻē ā tumu parau e parauhia atu, e ʻere rā hōʻē ā hotu, e auraʻa parau. Mai te peu ē, e piti vāhi i porohia te ʻevaneria, hōʻē ā tumu parau e parauhia, terā rā i te pae hopeʻa, e ʻere paʻi hōʻē ā hotu. E aha te fifi, te taʻata e ueue atu, ʻaore rā te mau feiā faʻaroʻo mai? Nō te aha e ʻere hōʻē ā hotu? Māuruuru ʻorometua Didier. Te fifi, te repo. Te repo e fāriʻi nei teie parau. I roto i te parabole a Ietu, e maha hōhoʻa repo i tāna faʻahiti, te huero mea maitaʻi. Teie nei parau te huero mea maitaʻi. E te huero ʻino. Mea maitaʻi na te huero. Tē vai atoʻa ra terā huru taʻata. Fāriʻi ʻōhie i te ʻevaneria. Tē vai ra te taʻata e ʻere te mea ʻōhie fāriʻiraʻa te ʻevanelia. Te fifi oraraʻa ānei, te fifi nō teie tau, te fifi nō te pae faufaʻa ānei. Mea rahi faʻanahoraʻa i teie mahana. E ʻore ai taʻata e fāriʻi ʻōhie te ʻevanelia i teie mahana. Niho nō te parau ia e taʻata e ʻohipa ra ʻōna mahana i faʻataʻahia e te Atua. E ʻere mea ʻōhie, nō te mea e feruri nā mua ʻōna, nā hea rā ʻōna nō ananahi. Tā te Atua feruriraʻa mea ʻē. Mea ʻē tāna feruriraʻa, te parau ia nō tō ʻoe ora mure ʻore. Tē nā ʻō ra ʻoe terā fifi ra, terā taʻata faʻaroʻo ānei, taʻata poro ānei. Nō ʻu nei te fifi, terā ia te tamaiti tara. ʻO tei faʻanaho atoʻa mai tāna faʻanahoraʻa, tāna ʻōpuaraʻa ia riro atoʻa ʻōna i Atua, ia tā Ezekiela pene 28 i faʻahiti ra. E hinaʻaro ʻōna i te taʻata i raro aʻe atoʻa i tāna faʻanahoraʻa. E te reira te ʻohipa e mauhia ra iāna i teie mahana, ia fāriu ʻē i te taʻata i te ora mure ʻore. Nō ʻu nei te iʻoa o te fifi, te tumu o te fifi mau. E ʻere i te taʻata faʻaroʻo mai ra, e ʻere i te taʻata e poro atu nei. Terā ia, Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei teie faʻanahoraʻa, ʻua tae atu ia tātou i te hopeʻa o tā tātou nei faʻanahoraʻa, e te ʻīrava e nehenehe e vaiiho atu ia tauturu ia tātou, tē nā ʻō ra i te Apokalupo pene 14, e tē nā ʻō ra i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra ē, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna, i tei hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Nō reira, hoa here mā, ʻua ʻite tātou te ʻohipa e tupu nei i teie nei ao, i terā vāhi, e terā vāhi, e ʻua ʻite atoʻa tātou te ʻohipa e tupu nei i ʻō nei Pōrīnetia nei, ʻo tātou nei hoʻi. Terā rā, tē haʻapiʻi mai nei tā tātou nei ʻīrava, tē faʻaitoito mai nei tā tātou ʻīrava ia haʻamori, ia haʻamori i te Atua Poiete ʻo tei hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Nō te mea ʻōna anaʻe e ʻaita atu e au ia haʻamorihia. Nō reira, tē tiʻaturi nei mātou, noa atu te poto o te taime, e ʻua māramarama ʻoutou i tā tātou nei arataʻiraʻa nō teie taime, nō teie mahana, e ia tauturu mai ā te Atua ia ʻoutou i te ʻāpeʻe faʻahou mai tāna faʻanahoraʻa ʻo tē faʻatupuhia mai ananahi, mai te peu e tiʻa i te Atua, ia nehenehe ʻoutou e ʻāpeʻe faʻahou mai te faʻanahoraʻa nō ananahi. E nō teie rā mahana, tē parau atu nei ia mātou ia ʻoutou, ia maitaʻi ʻoutou i te toeʻa o teie mahana, e ia tauturu mai te Vārua Maitaʻi ia ʻoutou i te māramaramaraʻa i tāna ra Pāpaʻiraʻa Moʻa. E ia nehenehe ia tauturu mai, e ia fārerei faʻahou tātou ananahi. Nā tō tātou ʻorometua Didier te reira e faʻaoti mai tō tātou nei pure, ʻa taʻa ʻē roa atu ai tātou. Māuruuru, e ananahi. Tō mātou Metua, māuruuru faʻahou iā ʻoe nō teie taime tā ʻoe i arataʻi mai ia mātou i roto i tā ʻoe parau. E ia nehenehe te reira ia tauturu mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei te faʻanahoraʻa tāpura. Tā mātou te pure iā ʻoe, iʻoa moʻa Iesu Mesia. Amen.